ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وۄمید چھم کہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ فضلہٕ کرمہٕ سۭتۍ ٲسِو تُہۍ وارٕ کارٕ۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت۔ شیٚمہِ جمٲژ ہُنٛد سبق، شیٚمہِ جمٲژ ہٕنٛزِ کٲشِر کِتابہِ ہُنٛد سبق چھِ أسۍ پران۔ شال، یعنی سُہ شال یُس کٔشیٖرِ ہٕنٛز پرزنتھ، پچھان ٲس پتھ کالہِ۔ درُس دُنیاہس منٛز اوس مشہوٗر۔ دُنیاہکِس کوٗنس کوٗنس منٛز ٲسۍ اتھ پسند کرن وٲلۍ، گارن وٲلۍ تہٕ استعمال کرن وٲلۍ۔ یُس شال سٮ۪ٹھاہ محنتہٕ سان تیار اوس یِوان کرنہٕ۔ یُس شال ییٚتہِ چہِ آبٲدی منٛز اکھ اہم حصہٕ اوس۔ ییٚتہِ کٮ۪ن واریاہن گرن، کٲرۍ گرن، یعنی واریاہن لُکن اوس اوزکہٕ، یعنی روزگار فراہم کران۔ سُے شال چھِ أسۍ پران۔ آز اَمیُک، شالُک، اَمہِ سبقُک بیٛاکھ حصہٕ کرٕ بہٕ پیش۔ شال ووننہٕ خٲطرٕ چھِ دورِ پٮ۪ٹھ ترٛےٚ کٲرۍ گر بیٚہان۔ وۄستہٕ چھُ منٛزس بیٚہان تہٕ سُے چھُ تعلیٖم پران۔ أمِس دٔچھِنۍ کِنۍ چھُ دوٚیمہِ درجُک وۄستہٕ آسان، یَس کہن گر یا گنڈن وول چھِ ونان۔ تہٕ ترٛیٚیِم چھُ ژاٹھ آسان، ییٚمۍ سٕنٛز کٲم پن ؤلِتھ زٕ زٕ ژور ژور تُجہِ پِلناونہِ چھےٚ۔ عام قٕسمہٕ کِس کٲنی شالس چھےٚ یِژھ 400 تُجہِ یا کانہِ لگان۔ یعنی یُس یہِ کٲنی شال چھُ، یہِ چھُ دورِ پٮ۪ٹھ یِوان ووننہٕ۔ اتھ چھِ کٲرۍ گر، یعنی وونن وٲلۍ آسان ترٛےٚ۔ یِم زبردست گژھن آسٕنۍ، یِم مٲہِر، وۄستہٕ کار۔ تہٕ منٛزس چھُ وۄستہٕ پانہٕ بیٚہوان۔ أمِس چھُ دُشوٕنی سایڈن نظر آسان تہٕ یہِ چھُ تعلیٖم پران۔ تہٕ أمِس دٔچھِنۍ کِنۍ یُس، سُہ چھُ آسان أمۍ سٕنٛدِ کھۄتہٕ کمے پہنس زانُن، مگر سُہ تہِ چھُ آسان کٲرۍ گرے۔ أمِس چھُ کہن گر یا گنڈن وول ونان۔ ترٛیٚیِم چھُ آسان ژاٹھ۔ ژاٹھ گوٚو بیٛاکھ ہیٚچھن وول، لۄکُٹ، یُس بیٛاکھ ہیٚچھن وول آسہِ۔ تہٕ أمۍ سٕنٛز کٲم چھِ آسان، یہِ چھُ ہُمن تُجن، یِمو تُجو ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ یہِ اَمہِ یٲنۍ مٔنٛزۍ وونُن تارنہٕ یِوان چھُ، پکناونہٕ یِوان چھُ، تِمنٕے تُجن ؤلِتھ زٕ زٕ ژور ژور یِمن پِلناوان۔ تہٕ عام یُس قٕسمُک شال آسان چھُ، کٲنی شال، اَتھ چھِ 400 تُجہِ یا کانہِ لگان۔ یہِ اوس أزیُک سبق۔ اُمید چھم کہِ پرنس سۭتۍ سۭتۍ دِیِو لیکھنس کُن تہِ توجہ۔ والسلام۔